Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Luka, imaza i tua sangasan a kayan, imaza i tua 39 a kalan, patje 80 a kalan. 路加福音1章39節到80節。Tuazua vaik a pakirimu ti Maria a sema tua matjaita 'inaljan a i pasa gadu i Yudaya. Sa sazua i tua uma' ni Zikaria, sa ki'aivuan tjai Ilisapi. Manu a silangdan ni Ilisapi tua kai ni Maria, kirimu a garavagav azua a tinavang, au sinpelju'an ti Ilisapi nua tjaljaparavacan a Vavak. Sa 'ivu a pasi'aca angata. Tjaljamangua'an sun tua vavayavayan anga. Saka na mangua' uta a su tinavang. Pai, anema nu ku mangua'anan a pangetjezan nua kina nua ku Malailaing? A ku silangdan tua su siniki'aivuan a kai, azua i taladj a ku tinavang a garavagav tua levan. Pai na mangua' sun aravac a namasalu tu uri mapasusu azua sini'aivu tjanusun nua Cemas aya. Pai, 'ivu ti Maria a mayatucu, semanparavac aken tua Cemas a kemasi varung. Au a ku vavak maleva tua ku kaki'eljingan a Cemas. Ayatua na kinemnem anga timadju tjanuaken a makulung a sasekauljan. Au a kemasi tucu anga ki paka na mangua' anga tjanuaken azua uri masasevalivalit a caucau anga a mapuljat. Ayatua na penaramur azua kinudan a masa tiaken nua tjaljapupiculan a Cemas. Au pai, tjaljaparavacan a ngadan nimadju. Au penaula a Cemas tua na marekutj a pa'aljay tjaimadju a caucau a masasevalivalit a patje mamiling. Mavan a kinudan nua lima nua Cemas a sinipapacucun tua picul nimadju, sa paselaliaki nazua a marka caucau a misa kemudamudan tua kinemneman i varung. Au azua pupicupicul a marka huangti, paljetekuin a kemasi tua 'iladjan niamadju, sa paljevavavi azua marka caucau a namasan pa'ateleng. Azua na maculja vinetu anga tua sanguangua', sa sawi a na mangua' a caucau a papinayanayan. A Cemas pa'enetj sa pasusui a pinaula nimadju tjai Abraham katua tjaivilivililj nimadju a patje a mamiling, a namaya angata tua sini'aivivu tua tja sevalitan, sa pase'eljingi azua sasekauljan nimadju a Israil a caucau. Aya ti Maria. Pai ti Maria tjaljuzua anga tjai Ilisapi tu ki tjelu a 'iljas, sana kicepeliw a tjuma'. Pai, 'iljas anga ni Ilisapi, sa pualjak tua u'aljay. Au ka lemangda azua a sikata'aljan katua zua cengulan tu pinaula timadju nua Cemas tu kudral aravac a kisaseljang tjaimadju a maleva. Pai ka sipaka alu a 'adaw a ma'epu tiamadju, a uri pasusu tua kakudan a pakicevi a seman nangua' tua zua aljak. Saka uri a pacualen tua ngadan nua kama a pakati Zikaria. Manu ivu azua kina, ini, uri pakati Yuhanen, aya. Temevela tiamadju, neka nu namaya tucu a ngadan tua nu cengulan, ayain. Manu tjara tjuap tiamadju tua zua kama. Sa kivadai tu salingan tu uri pakatimain a papungadan azua aljak. Manu palap timadju tua vavecikan a valivali sa vencik tu ti Yuhan a ngadan nimadju, aya. Au samali a mapuljat, au maseqemu anga ti Zikaria i saunini, saka makaya anga a ivu. Sa ivu anga a seman paravac tua Cemas. Pai azua i zuazua i palingulj marekutj a mapuljat. Au aicu a patjara aicu a penuljat, sepelinget anga tua i pasa gadu i Yudaya. Au a na lemangda a caucau a mapuljat, pinivarung anga aicu a patjara aicu, sa a ivu, aicu a kedrikedri aki uri na makuda anga ayau, ayaya, ayatua kinizangan timadju nua Cemas. Pai azua kama a ti Zikaria, sinpeljuan nua tjaljaparavacan a Vavak, sa ivu a pakeljang tua varung na Cemas a maya tucu. Tja sanparavacaw a na emati a Cemas nua Israil a caucau, ayatua kinipalikuzan nua Cemas a pinili nimadju a taaljaaljan, sa paseeljingi, sa penti tu a pupicul a kakieljingan tjanuitjen, a kemasi tua tjaivililivililj nua sasekauljan nimadju a ti Davidi. Ulja namapasusu a kai a sinipaivu tua marka namasanparavac a rupakeljakeljang tua varung nimadju a kemasi cuay. Mavan a patjara uri a sipaseeljingan tjanuitjen a kemasi tua tja alja katua na semanvililj tjanuitjen a caucau a mapuljat anga. Sa paulai a marka tja sevalitan. Sa paenetji a Cemas tuazua sinanparavac a paeces nimadju, a mavan azua sinikieces nimadju tua tja sevalitan a ti Yapurahan. Tua paseeljing tjanuitjen a kemasi tua tja alja. Ulja inika tjen a marekutj i tjaiayaw tjaimadju, satje ka namacingki, satje ka a nanguangua, a kiparairaing tjaimadju tua tja kinaikacauanan. Pai, tisun a lumamad, uri paka rupakeljakeljangen sun tua varung nua tjaljavavavavan a Cemas, ayatua uri kitjausangas sun tua Malailaing a masaku tua djalan nimadju. Au uri pakeljang sun tua pinili nimadju a taaljaaljan tua patjara mapaseeljing nu sinipazekatj anga a pasalisaliw. A tja Cemas, rupaulan, rukiljivakan, au uri pateraljan anga itjen a kemasi vavaw tuazua maru cemedacedas anga a adaw a kakieljingan. Sa pateralj azua marka tjaljuzuazua i selemaleman a maru inelepus anga nua macay. Saka uri tjiaken itjen a pakazua tua sisa tua suljivatan a djalan, aya ti Zikaria. Pai, azua aljak patjameacaaca, au vavak a mepupicupicul, au izuazua i cairairak timadju, a patje tua uri sikipapacunan tua Israil a caucau a adaw. Aicu a kai nua Cemas. Sa tucu a sinanpuluq a kai, imaza i tua 68 a kalan. Tja sanparavacav a naqemati a Cemas nua Israel a caucau. Ayatua kinipalikuzan nua Cemas a pinili nimadju a taqaljaqaljan sa paseqeljingi. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 稱頌上帝的拯救。 Semanparavac, zemenger tua paseqeljing nua tja Kama Cemas. 如果請你用一首歌向上帝表達歌頌讚，你會選哪一首歌？ 我想到約書亞樂團璽恩主唱的《牽手》，想起上帝如何透過這首歌扶持我，陪我度過那一段苦悶、走不下去的日子。 當時我在服事上遇到一些困難，表面看來是關係與溝通的問題，但我清楚那是出於魔鬼的攻擊，企圖讓我無法站立，讓我放棄服事。 這首歌的歌詞寫道：「我的世界崩塌，想要勇敢堅強，突然發現找不到心中的力量。一路你牽著我，雖然我會軟弱跌倒，你卻不放手。」 在禱告中，聖靈的引導讓我想像祂正牽著我的手，給我足夠的力量持續爭戰下去。雨過天晴，當我再度聽這首歌，我知道若不是上帝及時牽住我的手， 現在的我、現在的家庭、現在的事奉不會如此充滿感恩。謝謝主耶穌，是你拯救了我們。Sinai tucu a kadjamadjaman a sinipapupicul a sinipakeljang tjanuitjen a palaluay. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 在服事的路上，我是否遇到瓶頸，幾乎走不下去？找一段安靜的時刻，用一首詩歌來頌讚主，向主傾訴心聲。 Sinai tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemnem, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw. Kiinuli. 親愛的天父，無論我們處於任何環境與困難，你都在掌權，也在看顧我們。 懇求你牽住我的手，伴我度過這段崎嶇不平的路。奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miselaselang, semupu, kilaruay tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman nua tja Kama Cemas. Lja tja kilaruayi na paulid tua sinanemaya tucu a kadjamadjaman. Tu uri makaya itjen a masizua tua tja siselapayan anga, masizua tua tja kikavilad tjayaw. Nu namatucu itjen a na kipaparangez tua Cemas a palalaut. Namiyautan, aicu a paseqeljing nua Cemas, inika uri matjaula tjitjen a mapuljat, lja tjen a na kipaparangez a palalaut tua tja Cemas. A semupu tua kai nua Cemas, a semenai tua senai nua Cemas. Masalu aken, tjara izua kasizuan tua uri makaya a semasa, tu uri makaya tja kasikapupiculan tua tja saluan tua tja parutan, saka namakaya itjen a palalaut anga a nakidjadjalan, a nakikakezeng tua tja saluan i tjau tua tja Kama Cemas. Nu namatazua, mana uri namakaya itjen a na sulivalivat tua tja kinikacauan. Kumalja namatay nua tja siselapay, a tja vinarungan, a tja vavak, nasarunguaq sakamaya. Aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat, saka maljimalji. Palemeken nu inika na malunguaq a ku sinupuan tua kinacalisianan. Kinu kilaruay anga mumalj a pacun, saka tja kemeljang tua mana sinipasemalaw, sinipazazekatj nua tja Kama Cemas, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, lja tjen a na sulivat tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。